Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rơih iŏk tơdrong bơ̆ jang jơ̆ minh tơdrong tơplih gĭt kăl mă lu bơngai hơ'lơ̆p đei tơƀơ̆p. Rim wơ̆t đei lăng lăm điện thoại, buăl gô ƀôh lơ tơdrong bơ̆ jang đei pơư, tơdrong jang jên lơ, tơdrong jang đei hơnơ̆ng, dah tơdrong jang lăm teh đak gĭt dêh. Mă lei hăm bơngai lui kơ Kră Yang, tơdrong jang ưh kơ sĭ lăp jơ̆ minh pôm hla ar kơthơ 'lơ̆ng rŏ wă năm tơƀôh hăm bơngai nai. Noh kư̆m jơ̆ pơgar teh choh mă buăl đei krao wă rei hơdĕch găr tơdrong 'nao 'lơ̆ng, wă kơ ŭnh hơdah Kră Yang pơchrang đơ̆ng tơdrong bơ̆ jang buăl jang. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 10, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jennifer E. Jones, kơ̆l ƀai Yang Yêsu bơngai jang ot 'long. Bơngai âu, sư jang ot 'long đĕch lah, sư kon Mari, 'nhŏng đe Yakơ, Jôsê, Jut, Simôn, lu oh sư trŏ kăn oei tơ âu mơ̆n. Na lơ liơ sư gơh pơm dôm tơdrong noh? Lu đe ei klai kơ sư, hơgei na jing kuă lui kơ sư. Markôs chăl 6 trong 3. Kơplah Yang Yêsu pơtơm yak lăm tơdrong bơ̆ jang, kon bơngai oei juăt kơ lăng Sư thoi minh 'nu bơngai jang ot 'long đĕch. Đơ̆ng hơ'lơ̆p truh tơ 'lŏ, hnam dơnŏ, rông ƀôt, păng buăl juăt ling lang ƀôh Sư đei hơdai hăm tơdrong jang pơm păng hơmet tơmam. Trŏ tơpă lăm kơplah noh, bu kư̆m kăl kơ đei jơ năr wă sơng iŏk tơdrong krao Sư jơ̆ Ƀok Thây Yêsu. Mă lei đei minh tơdrong mă kon bơngai kơplah noh tim mă băt, kư̆m jơ̆ tơdrong mă lu bơ̆n kăl kơ băt kơnăl dang ei. Tơdrong jang ot 'long lăm teh đak trŏ jơ̆ tơdrong hơmet 'lơ̆ng tôm kơ tơdrong bơ̆ jang 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Sư. Yua kơ lăm 3 sơnăm tơ anăp, Sư gô 'măn đĭ jơ năr wă pơklaih dôm jơhngơ̆m pơchah. Lu bơngai liĕm akâu ưh kơ kăl kơ ƀok pơgang ôh. Pôm lu bơngai jĭ jăn đĕch kăl kơ ƀok pơgang. Inh năm tơ âu ưh kơ sĭ chă wơ̆n lu bơngai 'lơ̆ng ôh. Inh năm tơ âu wă wơ̆n chă lu bơngai yoch, wă kơ sư tơbral kơdih tơdrong yoch sư. Markôs chăl 2 trong 17. Mă tơpă, lu bơ̆n oei arih lăm tơdrong pơmat tat yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch, hăm dôm tơdrong đêl đơ̆ng tơdrong yoch. Phŏ kư̆m yua kơ đơ̆ng kơdih bơ̆n pơm, phŏ kư̆m yua kơ đơ̆ng bơngai nai. Noh jơ̆ tơdrong mong ăn sơngon dêh đơ̆ng tơdrong pơ̆k huŏng. Gah 'nguaih pơgar Êđen, chăl arih kon bơngai ling lang năm hơdai hăm tơdrong ơh sơngon păng hiong răm. Ưh kơ hrôih jê̆ klui, bu bu kư̆m đei kơplah pơchah lăm jơhngơ̆m. Phŏ kư̆m jơ̆ minh tơdrong pơgơ̆p ưh kơ jing, minh jơ năr đei hlôi hiong, minh tơdrong jĭ blư̆ truh, dah bơngai lăm hnam dơnŏ weh ataih ling lang. Dah buăl hiơ̆k pơngơ̆t tơpă păng 'mêm kơ minh tơdrong kiơ noh lăm chăl arih 'nâu. Lei na wă khan kư̆m gô đei kơplah plei nuih buăl gô đei ơh sơngon dah tơhiong lê̆ tơdrong noh. Đei minh wơ̆t, inh chih tơ lăm sơ̆p hla ar krao khan đĭ đăng dôm tơdrong ơh sơngon lăm jơhngơ̆m inh, dôm tơdrong mong đơ̆ng ki sơ̆. Inh tơlĕch hăm dôm trong chih chư ưh kơ tơklă, phŏ kư̆m đei chrek tơ ala mă rơ̆n. Jơhngơ̆m kon pơchah Kră Yang ơi. Kơplah noh inh nŏng kơ tơchĕng Ƀok Kei-Dei wer kơ tơdrong ơh sơngon đơ̆ng inh. Păng inh đei ôr krao pret mă re na Sư gơh mơ̆ng ƀôh, na gơh chă ƀôh inh. Mă lei lăm jơ krao khan năr 'nâu, inh thar băt kơnăl kơdih đei hloi ưh kơ trŏ tơpă. Yua kơ ih ưh kơ wă tơmam soi ră, mă lei inh pơyơ̆r bơih. Lu tơmam soi ƀuh ih kư̆m ưh kơ lăp đon. Tơdrong pơm yang lăp đon Kră Yang Ƀok Kei-Dei noh jơ̆ jơhngơ̆m pơchah. Ơ Kră Yang Ƀok Kei-Dei, jơhngơ̆m tơbral pơchah ih kư̆m ưh kơ pơdê. Hơri Sơ̆, chăl 51 trong 16 păng 17. Ƀok Kei-Dei ưh kơ weh wer dah ƀôh lăm jơhngơ̆m lu bơ̆n, ƀĕnh kơ dôm kơƀang tơƀôh tơdrong jang, roi tơbăt ăn minh tơdrong bơ̆ jang pơchah răm. Sư mơ̆t tơklă lăm noh, Sư lăng hơmet dôm anih pơchah tơƀôh dôm lu anih đei pơrăm 'net 'net yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch. Sư kư̆m lăng ƀôh hơdăl dôm anih lu bơ̆n đei adrin hơmet kơdih mă lei ưh kơ kĕ. Na Sư pơtơm wă pơrăm tŭk, wă pơm pơjing 'lơ̆ng, ưh kơ sĭ pơm hơmet plơ̆ng đĕch ôh. Sư kư̆m pơm kơ tơdrong jang pơjing noh 'lơ̆ng rŏ hloh, kơjăp hloh kơ adrol, păng truh kơ tơdrong bơ̆ jang keh đang. Đơ̆ng tơdrong iĕ hloh đei ƀơ̆t trŏ kơ anih Sư, tơdrong jang đơ̆ng Sư ling lang 'lơ̆ng tôm. Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei ưh kơ tơbăt hơdăl đơ̆ng rŏng kơ pơtơm tơdrong bơ̆ jang, Yang Yêsu hăm oei đei pơtrơp bơ̆ jang tơdrong jang ot 'long dơ̆ng lah ưh. Mă lei đei minh tơdrong tơpă, đĭ dôm sơnăm oei kơpal teh đak, na păng đĭ kơ lăm dêh char khŏm khŏm, Sư pơklaih păng oei wă pơklaih tơdrong pơchah kon bơngai. Năr 'nâu, Sư kư̆m oei chro ti, krao buăl wơ̆n Sư mơ̆t lăm kơdih tơdrong jang pơchah pơchek lăm chăl arih bơ̆n. Athei lui gơnang kơ tơpang ti gơh gei păng kơjăp đơ̆ng Sư, gô truh kơ Sư ăn kơ buăl ƀôh tơdrong jang Sư đei jang, păng buăl gô băt kơnăl. Lăp đei bơngai jang ot 'long Juđê truh đơ̆ng Nasaret đĕch gơh pơklep hơmet păng pơklaih buăl kiơ̆ hăm tơdrong tôm mah. Păng 'nâu kư̆m jơ̆ tơdrong gĭt kăl mă lu bơngai druh tơdăm kăl kơ tơchĕng pơwao. Yang Yêsu lăng gĭt kơ minh tơdrong bơ̆ jang mă khan mă đĕch. Đơ̆ng tơdrong jang ot 'long, tă kơ jang hơnă kơ tơdrong bơ̆ jang tih hloh đơ̆ng Sư ning mônh. Dah buăl oei dơ̆ng ƀơ̆t anăp 'măng rơih iŏk tơdrong jang, păng pơm pơjing tơdrong jang, 'nĕ kơ lăp lăng tơ anăn pơư dah jên tơmam gô đei. Tơdrong gĭt tơpă đơ̆ng minh tơdrong jang ƀơ̆t anih buăl gơh yua tơdrong jang noh wă tơƀôh tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong tơpăt đơ̆ng Ƀok Krist kơ bơngai nai lơ. Rŏ lăng, Kră Yang oei krao buăl rơih iŏk minh tơdrong bơ̆ jang hơdai truh tơdrong pơwih pơwăn kơ Sư păng khul bơngai lui, ba ăn hloi tơdrong gĭt kăl bơngai lui. Mă lei kư̆m rŏ lăng Sư wă kơ buăl ba tơdrong gĭt kăl bơngai lui lăm kơdih tơdrong jang mă kơdih lăm tơpang ti đơ̆ng Sư pơgơ̆r. Lei tơdrong jang ưh pă jơ̆ tơdrong chă sa, mă gô jing tơmam wă pơm pơjing, tơplih păng ba tơdrong dŏng pơklaih truh kơ teh đak pơchah tăp dăr buăl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei Ƀă, yua kơ Ih đei ăn Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu truh tơ teh đak, pơm minh 'nu bơngai jang ot 'long iĕm dim, wă pơklaih dôm kơ bơhngol pơchah. Apinh Kră Yang bơtho kon băt chơchă tơdrong Ih wă tơ lăm tơdrong jang kon, tơplih kơ dâu kiơ̆ tơdrong pơư, jên tơmam dah đei lơi yua ƀônh kơ hlôi. Apinh ăn kơ kon tơdrong gơh gei, wă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih krao, păng rơih iŏk minh tơdrong bơ̆ jang pơư anăn Ih. Hơpơi kon pơchrang hơdah tơdrong 'nao 'lơ̆ng tơ kơdih anih kon bơ̆ jang, ba tơdrong 'mêm mơnat pơklaih praih đơ̆ng anih Sư truh kơ đĭ kon bơngai. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng, mă hloh 'noh jơ̆ lu buăl hơ'lơ̆p mă 'mêm, buăl gô 'măn ăn wă minh puăt chăl arih buăl kơ tơdrong jang. Lei thoi noh, buăl hăm 'maih wă jang minh tơdrong jang năr hlôi kơ năr lăp wă kơ chă arih, wă kơ hơđơ̆ng, wă kơ đei na hơyă hăm bơngai jŭm dăr? Dah buăl 'maih yua kơdih tơdrong bơ̆ jang kơdih, wă bơ̆ jang kơ Kră Yang, păng pơchrang tơdrong pŭn hiôk truh tơ bơngai nai? Dah buăl lăng tơdrong jang đơ̆ng kơdih jơ̆ minh kơdơ̆ teh 'lơ̆ng wă rei găr adrĕch tơdrong 'nao 'lơ̆ng, lei tơdrong jang ưh pă jơ̆ pŭ trăp dah tơdrong pơgŏ bơih, na gô jing tu tơdrong pŭn hiôk ưh kơ đei layơ tôch, tuh ro tơ kơdih chăl arih buăl, păng đĭ đăng dôm lu bơngai jŭm dăr buăl. Athei krao khan păng chơchă tơdrong 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Kră Yang wă, păng ăn kơ Sư chông anhăk buăl yak rok trong tơdrong jang, ƀĕnh blai tơdrong pŭn hiôk kiơ̆ nơ̆r tơtă 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.